Tun kprcham saudaan va Kikteelrek maa 2. Pau bule. Bochim thungki Mukpu vantamsi. Malam 1. Tunva Mukpu vantamsi Gilgal thungki kurlauda Bochim hungda. Ungta mma ngi theda, Apala hin nei kdo piik ra kpau rel dok paam thu ka am ra. Egypt paam thungki aduk tren thu in. Ungta nei thenu, Tiden preva nei kpau ri na pkui ni mang. Malam 2. Ungu hava paam thungki mii rek tu pau rin na adu tlot in ro ni me. Mmaan sulpur rek ka adu pkui pthi raan. Pdainu nei kpau tum naan ni ptroi naan di. Pdainu nei kpau tum naan ni ptroi maan ti. Talu leiji hava le nong adu tlot inda. Malam 3. Hava leiji tunva nei kthe a naan adu suk in nei nei chet da rei chi lam ni mang. Pdainu mmaan na naan kusir prthit na ngi ka am ra. Ungu mmaan rinpur rek ka naan ktangi ka am ra. Malam 4. Israel nau rek mkheng hin Mukpu vantamsi ngi hava pau na rek mthe thungta Israel nau rek ka trap lamda. Malam 5. Ungu ava mun miing nga Bochim di lamda. Ungu Mukpu hin thlai don chi lamda. Joshua diona. Malam 6. Ungta Joshua ngi mii rek ka anto ptrin chi lamda. Ungu Israel nau rek ka mun mma mma khupaam kiong sra si ptrin lamda. Malam 7. Ungu Joshua ngi mhin mrin lik thu ungta Israel nau rek tumi Mukpu ngi klin nong da tlot mkheng Joshua dudi tri kver mii rek mkheng mrin thungva Israel nau rek ka Mukpu dol lou slamda. Malam 8. Ungta Mukpu sra ur Nun chapa Joshua va kum 110 tlung da ungu diau sida. Ungta mma va Ephraim mulpaam Gaas bungpi karthak ktong ngi mdaksa paam arou Timnath-heres mun thu arul piik lamda. Ungu surun kheng diau ter sida. Ungta mmaan til tha Mukpu kdei ma mata Israel nau rek tumi Mukpu nong tlot kdei ma surun khat veida. Israel nau rek ki Mukpu lum na buk kurnol ma. Malam 11. Ungta Israel nau rek ki Mukpu miksut na thu ptrak ma nong lo lamda. Ungta Baal tidit khut dosak pthla arlim rek lubuk lamda. Ungu Egypt paam thungki mmaan ktren thu piik mpa le Mukpu rinpu mak thi lamda. Ungta mmaan loi da ka'am mii rek rinpu rek dil troi troi da ava lubuk lamda. Mukpu ngi plung ptit suk lamda. Malam 13. Mmaan ni Mukpu mak thi lamda. Khut dosak pthla arlim rek Baal le Astarot sop lo da lubuk slamda. Malam 14. Ava leiji Mukpu ngi Israel nau rek ka plung ptit suk da mmaan na raan trul le kiong da ptrak ma nong tlo mii rek hin piik thi lam da. Ungbi mii rek ki raan thul le kiong da mmaan tukhul da ka'am kipting mii rek rutan tingi yur pthi lam da. Ava leiji mmaanni kipting mii rek rip khan pngam lam me. Malam 15. Mmaanni rip kunlong da ral kdu chet da lam yo so va trak ma nong nuthlot lei ini Mukpu va rot piik lam me, mleija Mukpu ngi pau kham da, Mukpu ngi pau da rel do dil roi ji mmaanni tung ngi kia kham sudu slam da. Malam 16. Au dil li mmaanni trak ma nong tlo mii rek rutan khut thungki kuklan piik ra kuktriel mii rek thu piik lam da. Malam 17. Ungu anta daat yo so va mmaanni kuktriel mii rek ka kna tkin piik me, leija mmaanni klok rinpu rek dil troi da, ma nong tlo da, lubuk lam da. Mukpu pau ren dil troi mpa le lam troi thungki kbei reni mak thi lam da, ma nong tlo lam me. Malam 18. Mukpu ngi kuktriel mii rek muk thu piik lam pa thung va kuktriel mii a Mukpu ngi kutlo tri piik da, ungu kuktriel mii ngi muk tri piik lam kim khai thung va kupteng mii rek khut thungki klan piik lam da, mleija kupteng mii rek ka suk thuk da kia kham do piik lam leiji Mukpu rinpu vonsat lo slam da. Malam 19. Kdainu kuktriel mii va dio dok se va mpa le nong thlot khel da ki dil kinle da, thlok rinpu rek dil troi da, va sop lo da, lubuk lam da. Nong thlot in lei plung sel in kdat priu kuktriel kir klei am me. Malam 20. Ava leiji Mukpu ngi Israel nau rek ka lung ptip suk lam da, ungu theda, hava mii rek ka mpa le hin nei kpau tum pau rin na lek da, nei kpau thia mmaanni kdat priu ktroi lam me. 21. Joshua diona do lal rok pampi mii rek ka tden prevan nei ye rei chi ni mang. 22. Ungta mpa le ngi Mukpu dil troi da mse in heppi tu kursun da chet mo chet me tidit nei sulam nei di. Malam 23. Ava leiji Mukpu ngi hava thlok pampi mii rek ka trek dat lam da, vei kdat thu krei thi tlo me. Ungu Joshua hin rutan dopi hep rukuk pi lam me. Malam mvang. Tunni ki Kuktriel maa 2 persam rua hok si lai ka persam kria sukin ken pam kum sutran dopi san sa sumi.